ᑕᑯᒋᓇᐃ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᖃᐃᒍᓐᓇᕋᔅᓯ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᖅᑯᓯᑐᖃᖏᓐᓂᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑕᐅᓂᐊᖅᑎᓪᓗᑕ ᐅᓪᓗᒥ. ᑐᙵᓱᑦᑎᓚᐅᕐᓚᕗᑦ ᓛᓚ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᑐᖃᖏᓐᓂᒃ ᐅᓂᒃᑳᖅᑎᓪᓗᒍ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᐃᓅᓪᓗᑕ ᐱᖅᑯᓯᑐᖃᕗᑦ ᐱᓯᒪᐃᓐᓇᕆᐊᖃᕋᑦᑎᒍ ᐱᒻᒪᕆᐅᒻᒪᑦ ᐃᓅᓯᑦᑎᓐᓂ. ᐃᓄᑦᑎᑐᑦ ᓂᓪᓕᐊᖃᑦᑕᕐᓗᑕ ᐅᖃᐅᓯᑐᖃᕗᑦ ᐅᓂᒃᑲᐅᓯᕆᖃᑦᑕᕐᓚᕗᑦ. ᐅᖃᐅᓯᕆᖃᑦᑕᕐᓗᒋᓪᓗ ᐊᓐᓄᕌᕗᓪᓗ ᐊᑐᖃᑦᑕᕐᓗᒋᑦ. ᐅᓂᒃᑲᐅᓯᖃᕐᓂᐊᖅᑐᖓ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᓂᒃᑲᐅᓯᑐᖃᖏᓐᓂᒃ ᐃᓐᓇᕐᓂᒃ ᐃᓕᓯᒪᔭᓐᓂᒃ. ᐊᑖᑕᕕᑦ ᐳᑐᒍᖓ. ᓱᕈᓰᒡᒎᖅ ᐊᓃᑯᑖᓗᐊᖃᑦᑕᖅᑲᑕ ᐊᑖᑕᖓᑕ ᐳᑐᒍᖓ ᐃᓱᒫᓗᑦᑐᑯᓗᐊᐱᒃ ᒥᐊᖑᒍᓐᓇᖅᑐᖅ ᕿᒻᒥᑎᑐᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐊᒪᕈᖅᑎᑐᑦ. ᐅᕕᙱᐊᕐᓂᖅ ᐊᖅᓴᕐᓂᓄᑦ. ᐅᕕᙱᐊᖃᑦᑕᖁᔭᐅᓲᖑᙱᑦᑐᒍᑦ ᐊᖅᓴᕐᓂᓄᑦ. ᐅᕕᙱᐊᕈᕕᒡᒎᖅ ᓂᐊᖁᐃᖅᑕᐅᒍᓐᓇᖅᑐᑎᑦ. ᓂᐊᖁᐃᑦ ᐱᙳᐊᕆᔭᐅᓕᕐᓗᓂ ᐊᖅᓴᕐᓂᓄᑦ. ᑭᓯᐊᓂᒎᖅ ᐸᑦᑕᑐᑐᐊᕈᕕᑦ ᕿᒫᒍᓐᓇᖅᑐᐃᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐃᖃᓗᒐᐃᒍᕕᒡᒎᖅ ᐃᔨᖏᑦ ᐸᐅᕐᒥᑎᖃᑦᑕᕆᐊᓕᑎᑦ. ᐃᓕᓐᓂᒃ ᑕᑯᑦᑕᕈᐊᕐᖓᑦ. ᑭᖑᓪᓕᕐᒥ ᐃᖃᓗᒐᓱᓕᕈᕕᑦ ᐃᓕᓴᕆᔭᐅᒐᔭᕋᕕᑦ ᐃᖃᓗᓐᓄᑦ. ᐃᖃᓗᒍᓐᓇᕈᓐᓇᐃᓕᒐᔭᖅᐸᓪᓚᐃᔪᑎᑦ. ᑕᕝᕙ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᑉᐱᕆᔭᑐᖃᖏᑦ ᐅᖃᐅᓯᕆᒍᒪᖅᑲᐅᔭᒃᑲ ᐅᓪᓗᒥ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᐅᐃ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᓛᓚ ᐃᓄᐃᑦ ᐅᖃᐅᓯᑐᖃᖏᓐᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᖃᑦᑎᐊᕋᕕᑦ. ᑕᐃᒪᓕ ᑐᙵᓱᑦᑎᓚᐅᕐᒥᓚᕗᑦ ᑖᒧᓯ. ᐊᐃᙵᐃ ᐃᓘᓐᓇᓯ, ᐅᓇ ᐃᓄᒻᒧᑦ ᓴᓇᙳᐊᒐᖅ ᐃᓄᒃᓱᙳᐊᖅ. ᑕᑯᕕᓯᐅᒃ? ᑕᑯᖃᑦᑕᖅᓯᒪᔪᓯᖃᐃ ᐃᓄᒃᓱᓐᓂᒃ. ᐃᓄᒃᓱᐃᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᓂᖃᖅᑐᖅ, ᐱᑐᖃᒻᒪᕆᐊᓘᓪᓗᑎᑦ. ᐃᓄᒃᓱᐃᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᕙᓚᐅᖅᑐᐃᑦ ᐃᓄᓐᓄᑦ. ᐊᒻᒪᓗᑦᑕᐅᖅ ᐅᓪᓗᒥᒧᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᓲᖑᕗᑦ. ᐃᒫᒃ ᐆᒥᖓ ᐊᖏᓂᖅᓵᓘᓲᖑᔪᐃᑦ ᐃᓄᒃᓱᐃᑦ, ᐊᖏᔪᒻᒪᕆᐊᓗᐃᑦ. ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑑᑎᓂᒃ ᐃᓄᒃᓱᑦᑕᖃᖅᑯᖅ. ᐃᓄᒃᓱᐃᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᕙᑦᑐᒥᓃᑦ ᓇᓗᓇᐃᒃᑯᓯᕆᔭᐅᕙᓪᓗᑎᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᓂᕿᓄᑦ ᓴᐅᓯᔭᐅᔪᖃᕐᓂᕋᐃᒻᒪᑦ. ᐃᓄᒃᓱᐃᑦ ᐅᓪᓗᒥᒧᑦ ᐊᑐᖅᑕᐅᓲᑦ. ᑕᐃᒪ, ᓇᑯᕐᒦᒃ ᐃᓘᓐᓇᓯ. ᐅᐃ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑖᒧᓯ. ᑕᐃᒪᓕ ᑐᙵᓱᑦᑎᑕᐅᖁᓕᕐᒥᔭᕋ ᑯᑯ. ᑯᑯ, ᖃᐃᑲᐃᓐᓇᕈᓐᓇᖅᑮᑦ? ᐊᐃᙵᐃ ᐃᓘᓐᓇᓯ, ᐊᑎᕋ ᑯᑯ. ᕿᒻᒥᐅᔪᖓ. ᐅᑯᐊ ᐅᕙᖓ ᑮᓇᖓᓃᑦᑐᑦ ᐊᑐᖅᑕᒃᑲ ᑕᑯᕕᓯᐅᒃ? ᐅᑯᐊ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᓴᓇᔭᒥᓃᑦ ᐃᒡᒑᒃ. ᐅᑯᐊ ᐃᒡᒑᒃ ᐊᑐᖅᑕᒃᑲ ᐆᒪᔪᐃᑦ ᓴᐅᓂᒥᓂᖓᓂᒃ ᓴᓇᔭᒥᓃᑦ. ᐃᒡᒐᐃᑦ ᓇᔾᔪᒥᓂᐅᔪᓐᓇᕐᒥᔪᑦ, ᕿᔪᒥᓪᓘᓐᓃᑦ ᓴᐅᓂᖅ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᐃᕕᒥᓂᐅᑉ ᓇᔾᔪᖏᓐᓂᒃ. ᐊᑐᖅᑕᐅᕙᑦᑐᒥᓃᑦ ᐃᓄᓐᓄᑦ ᐃᓪᓗᑦᑕᐃᓕᒐᓱᑦᓱᑎᒃ. ᐅᐱᕐᖔᒃᑯᑦ ᐃᓪᓗᓐᓇᖅᑐᐊᓘᓲᖑᒻᒪᑦ. ᐃᓄᐃᑦ ᓴᓇᓯᑎᐊᓗᐃᑦ. ᓇᑯᕐᒦᙵᐃ ᐃᓘᓐᓇᓯ. ᐅᐱᒍᓱᑦᑎᐊᖅᑐᖓ ᐃᓕᔅᓯᓐᓂᓕᒫᖅ. ᐃᓕᓐᓂᐊᑎᑕᐅᑦᑎᐊᖅᑐᒍᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᖅᑯᓯᖏᑕ ᒥᒃᓵᓄᑦ. ᑕᐃᒪᓕ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓯᖏᓐᓂᒃ ᐱᙳᐊᑲᐃᓐᓇᓚᐅᕐᒥᑕ. ᖁᕕᐊᓱᓪᓗᑕ. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕆᑦᓯ ᑕᑯᒋᓇᐃᒧᑦ, ᐃᓄᐃᑦ ᑕᑯᓐᓇᒐᑦᓴᓕᕆᔨᒃᑯᓐᓄᑦ, P.O. Box 700, ᐃᖃᓗᐃᑦ, ᓄᓇᕗᑦ, X0A 0H0. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᖃᕆᓴᐅᔭᒃᑯᑦ ᑕᑯᓂᐊᕐᓗᒍ takuginai.ca. ᑎᑎᕋᖃᑦᑕᕐᓗᓯᓘᓐᓃᑦ kids@inuitbroadcasting.ca.